Kithabu cha Maira, muryango wa 141, mustari wa kwandza hadhi wa 10. Anaamba, "Ninakwiha h'ewe Bwana, nidzirira haraka, sikira sauthi yangu nikwihaho. Voyo rangu narifike mberezo here uvumba. Ninulaho mikono yangu kwako, nikubali here ukubalizho sadaka ya dziloni. H'ewe Bwana, nirinda kanwa kangu, ika murindzi kahi za muryango wa milomo yangu. Usiuriche moyo wangu uvuhirwe kwenye mai, sidze nikadzishughulisha na mahendo mai hamwenga na at'u mahendao mai, na nisirye zhakurya zha sherehe zao. Muhachi akinipiga, vindakala ni kwa mahendzo, akinichemera, vindakala ni here mafuha kitswani hangu. Kitswa changu k'akindakahala, ujeri wenye sindaricha kuvoya dzulu za uthiriri wao. Vilongozi ao mandihotsufwa ts'ini kula dzulu za nyari, mandamanya kukala maneno gangu gere ni ga jeri. Misoza yao indathawanywa kahi za kanwa ka kuzimu, here viryahu k'uni zitsangwazho vipande-vipande. Ela matso gangu ganakulola uwe, h'ewe Bwana Mulungu. Ninachimbirira kwako, usiniriche nilagwe. Nichinga na mihambo mariyoniikira, nika kure na mihego ya athiriri. Athiriri namagwirwe ni nyavu zao enye, kuno ninakira salama."